kerina i bas Runggun Limau Mungkur Sinembah nari. Gia apai kam si la tersinget pe i bas enda, tapi ningen kami ndai, ikataken kami kerina kam si enggo ikut muat bagin guna nampati i bas pembangunen gedung gereja Runggun Limau Mungkur Sinembah enda, selain kata bujur, lain kata kami, Tuhan si masu-masu kam kerina, si enggo ikut nampati i bas pembangunen gedung gereja enda. Bage me perdalanen pembangunen gedung gereja enda. Bujur man banta ras mejuah-juah kita kerina. Man bandu orang tua kami, Bapak GT Surbakti, reh kam ku lebe enda, guna nehken pesan ras kesan man kita kerina. Enggo pe ibagiken man banta cimpa, cimpa si malem-malem. E maka sipan gelah malem ateta kerina, i bas gerejata pe enggo itahbisken. Bujur. Si hamati kami, Pandita Purba, Ketua Klasis Medan Kuta Jurung, bage pe Pendeta Ginting, Ketua Klasis Jakarta Banten, bage pe si hamati kami, Runggun Gereja Limau Mungkur Sinembah. Ras kerina kam anggota jemaat Gereja GBKP Limau Mungkur Sinembah. Shalom. Perlebe sekali nari sikataken bujur man Tuhan Dibata atas kesempatan si iberekenna man banta guna banci ras-ras pulung i bas ingan enda alu meriah ukur. Kami sungguh terkesan, bage pe terharu sanga kami idah perkembangan keadaan gereja bas runggunta enda. Apalagi suasana gereja enda sekalenda pe sangat berbeda ras si biasa ita sada sehari-hari Jakarta bage, Pandita, di tengah-tengah kuta, di tengah-tengah pohon-pohon gitu, jadi sesuatu si tampil beda. Enda pe tentu meriah kal ukur kami. Bas kesempatan enda pe ucapken kami selamat atas peresmian, mengket, menggunakan gerejanta enda. Walaupun bagi ndai nina runggun lenga bo dung secara sepenuhna. Adi kuakap, ya, masih mbue harus dikerjakan, ya, mungkin belum diplester, belum ada plafon, belum ada lantai keramik, mungkin juga nanti berkembang, mungkin perlu rumah pendeta, ruang KKR, sedebanna. Tapi bagi kata Ketua Runggun ndai, adi dahin Dibata si benai tentu gia pe dung, bage hanya soal waktu saja. Tapi bagi pendeta-pendeta ngatakensa pasti dung, hanya soal waktu saja. Tek aku, adi kerina kita ngambil bagian, kerina kita mengambil peran serta, pasti pembangunan gerejanta pasti dung. Oke. Kami adalah salah sada bagian si mengambil peran serta bage. Jadi kami kebetulan Jakarta nari, bas runggun Jakarta, Klasis Jakarta Banten nari ikut mengambil bagian bas pembangunan gerejanta enda. Ndai pe nina pendeta, adi rani ka pagi gadungta, rani ka pagi apa tadi, jagung, sawit mungkin, mungkin si tambahi ka. Kami pe sekalenda ban baru kari sitik peranin kami, kutambahi ka sitik, kutambahi 10 juta nari pe. Bage pe anak kami Eka, nah, Eka maju ke depan sini. Anak kami Eka tambahina ka 5 juta. Jadi, seh pagi kami Jakarta, kirimken kami bandu pagi nomor rekening panitia, ya. Nah, jadi, enda pe mungkin maka pedas gerejanta dung. Amin. Jadi, bagi kataku ndai, adi kerina kita ras-ras, adi kerina kita mengambil peran serta, pasti, pasti dung. Jadi, ertoto ka kita maka kita sehat-sehat kerina, panjang umur, dan murah rezeki. Bage kira-kira. Jadi, mungkin tambahin ada yang kasih, silakan. Ia diaken emeritus. Ia jadi diaken 23 tahun. Gundari enggo emeritus. Nah, jadi mungkin sebage. Bujur. Perpulungen si meriah ukur, bagenda pe si pertama-tama man Ketua Klasis Medan Kuta Jurung, bage pe Ketua Klasis Jakarta Banten, bage pe ras Badan Pekerja Runggun, pertua diaken, bage pe ras kerina jemaat i jenda. Aku pe bagi nina pendeta ndai rasa terharu ka berada i tengah-tengah jemaat kerina. Aku pe iluhku maler tena. Ngidah, la isangka kami merenda ningen bedah gereja na pendeta. Oh, uelah, kami ikut ngambil bagian ningku. Tau-tau ndai idah kami enggo galang bagenda sengget kami. Jadi ningku, enda teridah satu kebersamaan si luar biasa kuakap i tengah-tengah jemaat enda, maka banci bagenda galangna gereja si ibangun. Jadi ndai ngerana-ngerana bas klasis nari, idah kami jenda memang koinonia enda bukan main, berarti koinonianya merandal. Betul. Jadi si idah uga persadan, persadan alu palasna emkap kekelengen kasih. Alu bage kerina teridah semangat kegotongroyongan i bas kerina anggota jemaat. Memang perlu si bangun sada kebersamaan, alu litna sada kebersamaan, litna rasa memiliki. Jadi enda kuakap sangat penting kal si tanamken man kerina anggota ada rasa memiliki. Alu bage adi i bas mendirikan rumah Tuhan, la pernah la dung. Idah pengalaman ta si lewen. Pasti dung, hanya membutuhkan proses waktu. Jadi perlu kesabaran ta kerina. Jadi berada i tengah-tengah kami enda kerina, i kuta enda pe, sada kebahagiaan kal man kami. Banci mengikuti kebaktian i tengah-tengah kuta enda. Tentunya kami pe mengharapken la saja gedung ngenca banci terbangun, tapi uga anggota jemaat tapi semakin bertumbuh imannya, alu bage lit keseimbangan antara gedung dan pembangunan anggota jemaat. Enda me harapken kami man bandu BP Runggun, ras kami pe ertoto maka Badan Pekerja Runggun banci bekerja meningkatkan pelayanan i tengah-tengah jemaat, alu bage jemaat pe merasakan uga litna perhatian ras pengayomen dari BP Runggun. Enda me kuakap si harapken kami. Jadi kami pe i Jakarta nari tetap memonitor kerna kai si enggo ilakokenndu tahap demi tahap melalui Pendeta Repelita. Jadi toto kam, gelah kami pe banci terus muat bagin, la i gereja enda saja, mungkin i gereja-gereja si debanna. Alu bage i bas kegeluhen enda, la berkat Tuhan, la saja untuk kami saja, tapi banci berguna ka bagi sesama kita. Jadi enda me kenca kuakap si banci seken kami ras ertoto kami, gelah min gereja enda banci pedas dung, alu litna kita kerina muat bagin i bas kerina anggota jemaat, bage pe mungkin i bas teman-teman si deban nari. Jadi enda ngenca harapen kami man bandu, selamat man bandu Runggun Limau Mungkur, ras kerina jemaat i jenda. Dibata si masu-masu kam kerina, bage pe i bas ndungi pagi gereja enda, gelar Dibatalah si tetap si permuliaken. Aku pe enda ngenca, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Kusitik tambahken, jadi bagi kata bas kami nari. Tambah sitik, aku ndai kuidah jenda kur-kur si sampaikenndu ndai si ada duet, ada lagi yang tadi Permata sama Moria ya. Kerina mejile-mejile, saya terharu juga. Benar. Kerina ndai kam pernah dan mejile-mejile kur, betul. Aku ngerana sitik ndai ke, ih, mejile kal kur ndai ya. Terharu pe kita, bage nina kami ndai. Maka maju terus, latihan terus, biar lebih baik untuk masa akan datang. Bujur. Bujur ninta man orang tuanta, teken denga kataken kami keluarga Serayan kam. E maka man bandu orang tua kami, diaken kami, beru Sembiring, ras bapa kami Surbakti mergana. Sehat-sehat kam panjang umur, bage pe kita kerina si pulung enda.